Solution khlai phunuknai hinwi nai, tabuk bo tini o Tiprasani bagwi wansuk tongo. A wansukma o to, nwng BJP wngnai, BJP ni bagwi bubagra no haiya naiya ble. Nwng CPM hinwi no to, khakya ble. Bubagrani khugo, Tipra Motha khainai simi alka rajyo tongnai hinwi waisa se samani khna. Khna khna? Khnaya. Khna khna? Khnaya. Bubagra Tiprasa. Jotono bubagra sao Tiprasa. Tiprasa bubagra, nwng omono believe khaidi, biswas khaidi, bubagra chuduro naiwi, borok hai nok nok rwui, domki rwui, ei je thangwi bo nok ase buwi, bubagra bo haiya. Bubagra twma bai choba khainai, bubagrani bwkhani, a thwini hamjakma, a hamjakma bai se, ei je bono kebengnai challenge khainai, o dophano phiyoknai, takhuk bukhurok. Je dopha je kosto mai tongmani, aboni bagwino norok demand khai ADC ni thani o rajya sarkar song BJP rok se o lama swnamjak khe norok Tipra Motha khaidi, ADC sarkar bwle borok hingsa khaio, totha ADC o khe borok rang rohorya. Hai phano ang norok thani koinani muchungo, panchayat norok jodi khakna muchungkha hwnkha, muchungkha khe norok panchayat khakdi. 200 poribar jodi wngkha khe, aro 400 poribar wng tongkha khe 200 poribar khe khakdi. Abo jono 200 200 khe nadi. Jodi le norok oro nugo, bwskang salo proposal khlai tongdi. Oro Khumpui school kaisa nango, chini oro no porinani bagwi, chini Tiprasarok porinani bagwi. Jodi le sorkarni school, omo hai ADC school khali tongkha hwnkhe, oro no school baksa ADC ni school kwbangma building, satrok kwrwi khali wngwi thangkha. Amo hai tongkha khe norok proposal khaidi je sub zonal tei chwngno oro kaisa Khumpui school rwdi hinwi nai. Amo elakani kaham de tei hamya? Kaham. Kaham de tei hamya? Kaham. Norok joto, norok elakani joto kisu nangmani, lama hwnwi, repair je khuna nang khe, jodi nangwi tongkha hwnkhe norok proposal suidi. Suinai, oro chini block president tongkhe omaina tongo, borok bai jogajog khaidi. Khainai bwswk jora teibo chini ADC ni twi je kosto tongma twi o elakano norokno bason romani sathe sathe norokni thani o ration ni bebosta bo bubagrani hamjakmani bisingtwi lukurok tini vote rwui ADC pai phaikha norok thani o abono chwng khorang tisainai tini phaikha, tini diprai diprai sama khnakha, oroni o ang elakani borokni phano ase norokno naidi hwnainai. Thane Bidhan Sabha swkang bo observer wngnai ano songkha o Matarbari Bidhan Sabha o. Aboni bo yaphani simi busuk jora, norokni dukhoni kok, norokni bwkha o, ai kaisa kaisa MDC gwnang, MLA gwnang, omo hai program khaikha hinkhe kuno nangya, gari, youth rokno thok gai roho, gari joto nango, norokni thani khe norok bektigoto rang khanglaijago. Chaya nungya khe labarok phalaijawi, tini omo hai chamungrokno jogalo. Belai no kosto, belai no norok kosorwi tongo. Abono joto neta, bwswk jora tei sai manmaya, saimaya phiya, ang le belai no bwkhao kosto nang tongo, takhuk bukhurok. Aboni bagwi no o swkango Khumulwngo ma salaikha, o Matarbari no twinai, oro jaga sabo nainai. Kwbangma jaga EM tongo, kwbangma jaga MDC tongo, kwbangma jaga cycle, bira kaisa kaisa jaga CM tongo. Matarbari le MDC bo kwrwi, CM bo kwrwi, EM bo kwrwi, oro kuno abo kwrwi, oro to BJP ni abo se khai tongo, bono bahai khe khainai. Khainani bagwi borok chubachu khainani bebosta nadi. Mananai borokni bagwi bo ma uansuknai, chakri phaikha khe borokni bagwi bo ma uansuknai, je kunu interview nakhe borok bai kok ma sanai, tani khaikhe thansa, thansani meaning khlainani khaikhe chwng oro omono ma nainai, je kunu samung central abo ADC o rang rajyoni phaikha khe, kisa masa phano khoksa khoknwi phano phaio, phaikha khe, ei je oroni o Marandi sub zonal ni bagwi bo, oro elakani bagwi bo, chwng chinta ma khainai. Financial help, rang rwui se chubachu khaio. Chini ADC tei kebo 3000, kebo 5000. Bono teibo ma khainai. Phiya khainani thangkha khe norok bo dabi agogwi ma khainai. Ang nangno hin, nwng nogo achugwi tongwi kepha tongwi tongkhe la sihoya. Tani khe netarok bo mwtai lengya. Sajagani nango. Haini bagwino takhuk bukhurok, bubagra bagwi bagwi Delhi o sai tongo. Norok khe tini ADC thani sao, bubagra khe rajyo sorkar no saya, ADC nang elaka o alka rajyo nang hinwi Delhi o chirikhogwi sai tongo. Chini bubagra. Amni borok no tini o bo knowledge royo, norok bo knowledge rodi. Haino nango hinwi ta tongdi, takhuk bukhurok. Aboni ang tei kok kwbang sa thangya, norokni elaka o chini bura buri beton pension maya, boyas kabar ngai khlaijaya. Tongkha khe abono chini netarok thana koye musungo. Chubadi, reka tangma kayang tongkha khe reka bai rasiti khaijak tongkhe ma chubanai. Ration bumung kayani tongkha, ration card soba soba tong swng hajak bai. Ma thungnai bwskang salo, oro je BJP khainairok bo tini o deprive wngwi tongo. Bai khe wngkha khe yang le saimaya, kile elaka o chini Patal Kanyani borok kwbangma tongmani. Abo wngkha khe je meeting thangphro wngkha khe, twlangjak phro, budget bak phro wngkha khe chair jaya khwlainai, tati Tipra Motha phailai tongwi, takhuk bukhurok. Oro bo wngwi phano nakhe wngde tongkha ta, wngwi phamani wngde tongkha ta, ang tongkha no sobo swngjakliya. Wngde tongkha ta, hai ta toni phaidi, bubagra jotoni bagwi fight khayo, Patal Kanyani bagwi fight khayo, Rampadani bagwi fight khayo, Bikash Debbarmani bagwi fight khayo, Rebati Tripurani bagwi fight khayo, jotoni bagwi bubagra fight khayo. Ang tei kok kwbang sa thangya, tani kaka thangnai o laila no kaisa kile o gotonawi thangka. Joto kok sabai ha, sabai mani hor, amtan se cheng mani hor ekta jora. Gabo joto ya kai thangbai ha. Thwi songno asongai tongjago. Ko bidoi, neke khoroksa hoke roi tongo. Roi tongoi, ekta derta pai ha. Pa, norok soi soi, bubagrano hajak nai na. Haya, chini sa sai, singke bomono talang na nai chini sa sai, ma si. Haino ang se kok salia, sawina mayo kima sorok thwinai ate se kok aka sapa se norok tini o pujo suchi bo yojak mahai chwng sinai. Ang ano kok no suk sawino, ani kok no paiyakha, norok na je man song norok jodi ringkha ke cooperate khainai, chubanai, jodi bisung nai, asu nang sito, bubagra ayolok Greater Tipraland, bubagra daiti no, boima simi sung sung nai, hne khnai tai kono daiti no malang sitong, jotona hambai khulai.